Saya. Sampean mau proses ke Hong Kong. Sampean ex apa non? Saya ex Taiwan, Pak. Wah, mantap. Mandarin berarti. Iya. Wah. Nggih. 我一点一点啊。健康第一。 没有关系啊。 没有关系。 没有关系。我爱你，我爱你，你不要我 paksa. Kayak gitu ya, Mbak. 你不要我 sik. Sampean tinggal di mana? Umurnya berapa? Sekarang saya tinggal di Lampung, umur saya 42. Tapi gini, Pak, permasalahannya saya dulu itu ke Taiwan itu umurnya dituain, Pak. Waktu itu lahiran tahun 74, Pak. Terus itu gimana, Pak? Mau ganti paspor dulu, Pak? Oke. Kita pakai yang asli aja, Mbak. Hong Kong sama Taiwan nggak ada hubungan. Paspor sampean masih hidup? Oh, gitu ya, Pak, ya. Paspor sampean masih hidup? Udah mati, Pak. Oh, baguslah. Jadi nanti sampean bikin lagi dengan data yang baru, yang benar-benar sampean. Oh. Terus itu kalau bikin paspor itu di Lampung ya, Pak, ya? Ya, nanti kita atur mana yang deket sama sampean. Yang penting kan proses dulu, terus di biodata. Namanya siapa, tinggalnya di mana, punya suami enggak, anaknya berapa, saudaranya berapa. Terus di Taiwan jaga apa, berapa tahun, bagaimana sejarahnya, kan gitu. Itu namanya biodata. Setelah di biodata dicek, dicek data-data sampean. Nah, KTP, KK, akte. Lah, kalau nggak ada akte, ijazah, nggak ada ijazah, buku nikah. Wis, pilih salah satu. Jadi itu kan Oh, iya, Pak. dokumen-dokumen standar. Nah, nanti kan sampean belum punya Oh, iya, Pak. paspor. Nah, diproses, kemudian di biodata, ditawarkan ke majikan Hong Kong, ada yang mau, ada yang cocok. Ya kan? Interview. Nah, interview bahasa Mandarin, ABCD, bla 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 bla. Sampean cocok, baru sampean diproses ID, jadi pasporan. Nah, pasporan Oh, iya, Pak. pastinya akan dipilih yang terdekat dari sampean, supaya sampean nggak ruwet-ruwet. Nah, setelah Iya, iya. setelah pasporan selesai, dikirim ke Hong Kong, paspornya diatur, ditata sedemikian rupa, visa turun, baru sampean dikabari, "Mbak, visa mau turun." Sampean datang ke PT, PT-nya di Bekasi, terus PAP, ABCD, bla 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 bla. Berangkat deh. Oh, iya, Pak. Terus ketemu saya di Hong Kong. Loh, Bapak sekarang di Hong Kong, Pak. Terus masalah saya prosesnya itu nanti saya masuk ke PT dulu apa gimana, Pak, ini? Ya, ndak usah, wong ex kok. Yang penting diajak ngomong Mandarin, tang ting tung tang trut. Nah, wis beres. Proses ex itu gampang, Mbak. Yang penting sama majikan. Terus yang kedua, ya kan, pesanan saya, kalau interview usahakan direkam. Sampean punya rekaman interview. Yang sampean tanyakan apa saja, semuanya. Jadi nanti nyampe sini biar nggak meleset. Kalau meleset rekaman interview kan ditunjukin sama majikan. "Kamu ngomongnya dulu gini loh. Kamu interview sama aku ngomongnya gini. Sekarang kok kenyataannya gini." Kan enak toh? Oh, iya. Tapi kalau sampean nggak punya Iya, Pak, iya, Pak. nggak punya bukti, begitu rono kerjaane gak cocok, sing sampean seneni kan aku. Iya, Pak. Nah, kan ndak oleh nyeneni aku. Wo, aku kok diseneni, yo ndak oleh. Seneni yo majikan karena gak cocok. Karena kan kita nggak melok omong-omongan. Sing ngomong-omongan sampean. Nah, terus sekali lagi ya, saya ngomong sama sampean, Taiwan beda sama Hong Kong, ya. Wong Hong Kong kenyih. Iya, Pak. Terus nek wong tuwek suka menuduh, mencuri, nah, pikun, nyelatu, maido. Nah, nek wis sampean tahan ya budal, nek sampean cilik ati, wah, bubar, Mbak. Oleh seminggu wis njaluk mulih. Bisa dipahami enggak? Nah, tak critakno sing gak enak, gak enak sik pokoke. Babano wisan. Nek sampean ngomong ambek sponsor, enak, kamu nanti gini, dapat gini, dapat gini. Kalau aku ndak, Mbak. Oh, tak gas. Jadi sing tak critakno sing gak enak, gak enak. Ngono, Mbak. Enek ne sing critane sing bleset ne kan karo mbae. Karo mbae, mbae hak nek nang kene ngarani hansap. Hansap iku tangane gratil, Mbak. Demeki bokong lah opo, enek sing ngono-ngono barang, Mbak. Enek iku ade iso lapor polisi, Mbak. Sing penting iso mbuktekno. Yo kan? Aku kan beda karo sponsor, Mbak. Sponsor, "Ah, engko ngene wis ta, tak ewangi ngene-ngene." Aku gak, tak gaspol. Soale Nggih, nggih. Heeh, soale kan nang kene keras ah, Mbak. Sakno ah. Enek sing cerita 8 wulan, wis membrik-membrik nangis. Aduh, terus aku kepiye, Mbak? Ngono kan. Aku mbok kongkon kudu piye ya ngomong ngono. Hong Kong ya wis ngene iki. Nggawe ati, nggawe perasaan, modiar awake dhewe ngono lho, Mbak. Gak kaya Indonesia, gak tepo seliro, gak iso. Sampean kudu ngomong, "Aku lesu, aku manganku sego, aku njaluk ngene, ngene, ngene. Aku gak iso koyok ngene. Manganku sego sedina ping telu, sedina ping pindho." Wis terserah sampean, gak iso meneng-menengan, terus dikei mie manut, ya dikei mie tok, akhire ya asam lambung, akhire usus buntu. Oh, nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Wis paham, Mbak? Nah, wis tak wedeni dhisik sampean ben bingung. Mlebu apa ora, mlebu apa ora. Masuk ah. Gitu, Mbak. Jadi, kalau sampean mau proses ya tinggal kirim KTP sampean Indonesia sama kalau ada KTP yang Taiwan dulu masih ada kopi-kopian nggak apa-apa. Jadi biar nunjukno sampean ex Taiwan. Iya, tapi nggak ada, Pak, itu KTP-KTP-nya. Sampean kaburan iki mesti, ah, meleset iki. Eh, wong kaburan iki ruwet. Iya ora? Halo, Pak. Iya ora? Ya, karena saya kan udah habis kontrak, Pak. Enggak, iya apa ora? Kaburan ora sampean? Iya, Pak, aku. Oh, iya apa ora? Ditakoni garek semaur. Iya, Pak. Ora, Pak. Enggak tak seneni kok. Iya, Pak. Nah, kita proses soalnya beda, Mbak. Takut gak diterima, Pak. Enggak, enggak, enggak. Taiwan sama Hong Kong berbeda. Kalau memang sampean enek temen-temen ya sama. Nang Taiwan kaburan, nang Hong Kong ya wani kaburan. Enek sing ngono. Enek sing Taiwan kaburan, nang Hong Kong dadi kutuk bahkan 10 tahun, 11 tahun. Semuanya tergantung. Tapi kalau aku sudah tahu kayak gini kan otomatis ya wis. Kan sampean tak kei tanda pentung, centang. Nah, ini diperhatikan karena kaburan kan gitu. Ya, kita lihat kan kita selalu berikan kesempatan toh, Mbak. Iya, Pak. Jenenge wong urip mosok elek terus kan. Mosok gak enek apike. Mesti enek apike. Pak, kaburan niku mboten elek loh, Pak, karena saya itu udah apa ya, kelewat batas, Pak. Iya, iya, iya. Sampean nak aja curhat ya. Mun nek curhat suwe. Jadi ya nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa begitu.